Anq'ums tsî nē ǀguise, ǀgui ǂkhari toiletrosa. Tinan man hawai toiletsa tsî da ge. Anq'umtma se toiletsa kun wa tsî noxoba nē ǀurixa toiletsa ǁkhaba ra kan wa. O nē ǁaeba nēba xu kan ǂoa sa dai. Nēn anq'ums nēsa. Kaise ta ra Aboba aio tsî gangan. Tame da go mâba i da nî ǃgû. Tsî nē ǂkhari-omdi nē spoel tama di. Mati tsî ǁgam-i ose toiletsa gebruik tsî da ǁkhā spoel. Augat ka tsî drom ǃnâ ka kabe kum drom nî kraansa xu kun wa. Hata flush kai. Tsî ǁkhawa i ga ǁgam-e ǂganamhe, o da nî itsi tsî sida di presidenta mîba sida ǁgam-i go ǂganamhe. Tsî ts ge ǂkhari-omde flush tama. Tsîs ge coronasa ǁkhawa nî ǀkhī. Nē Gloria coronas nēsa.